Byen bonjou tout moun. Jòdi-la, mwen kalé montré zòt kijan pou palé anlè bèlté-la adan lang Gwadloup. Ja pou yonn, ni plizyè mannyè pou di bèlté, kontèl bèlté, bèbèl jolivans, jolivans. Lè ou gadé sa ki ka sèvi pou rann on koté pli bèl, moun pé sa kriyé bèbèl oben bèbèl jolivans. Lè ou vwè on moun oben on biten oben on zannimo ni bèlté, ni plizyè léta, kontèl bèl, kriyan. Pa tini bòdlanmè pli bèl kou péyi. Dayè, an ka chonjé an tini on dòt ba zòt, tèk an tèk. Sa pa menm jan a lakèl, men sa ka sanm. Jan rivyè-lala yé, adan koulé-la, sa tèk an tèk. Pou rélé on fanm ki bèl, ni plizyè mo, kontèl brennyou, kapistrèl. I kontré on brennyou bomaten-la. Pou bout èvè sa, an ka ba zòt on agouba: an Matnik, yo sa di obidjoul, ki vlé di bèl toubòlman, é an Lagwiyann, yo pé sa di jòlòt, ki vlé di bèl.